Noni masowal ita ko, lengat han ta ko icep haw ta masowal ko mama nai haw. Saka kita haw, saka sowal, ni ka'ayaw ita haw, ta sowal haw, ni kafalicen ita haw, misafaloh ko malo sasowalen ta. Ano mitilo kita kiyami haw, mitalakal. Hakowaay ko kafana'an ta to kasasiromaroma nora talakal sa kako. Ka cima ko ayaw somowal. Ya talakal kiya. Tilo, ano, ya. Tilo. Hay. 哦，什么？陷阱。 Hay, kasasiroma nira, hay. Talakal hananay, 再想看看。 有没有故事？有，最好有故事的。 Pakimad hanan, ano, ya faki iso, ano masamaan ko pi, mikotod iso, pakafana' sanan. 都可以。 O talakal hananay kiya. 来，现代的嘛，现代的也有记录起来，以前没有。 Mimalawa ira, nano to'as kora tilo, mimalawa, yo. 有嘛？ Itilo saan ko mato'asay tiya ho. Itiya to kora namo tengilay to, nakafana'an to, to tamdawan kora tilo hananay. Itiya ho, wawa kako haw, awa ko tilo hananay. Wawa to mamin. Mi'adop hananay ata ko tilo. Itiya ho. Ho. Hay. Sato, wawa to itiya ho. No aniniay to kira kora no kaholaman to kay ira kora tilo hananay. Tiya ho i, ano to i, iraay, o fakeloh. Tano fakeloh hananay koranan. Mitalakal. O sofor, o koyo, saan to ko no fakeloh, tama' hananay, ira loma' hananay. 'Aolay, ya dodo' a talakal hananay. 那个已经教出来了嘛。啊，ya dodo'，啊，老师你有看到了哈？ 对，对，对。 哎，啊，已经教出来了。Ya loma' sato, ya Yano tikolatay, tiya ay koranan. Wawa no kako mafana' to kako, 对，对，对，对，对。Koranan. 然后，aniniay to i, 不用讲了嘛，一定要给他。 Hatiraay, o kowang sato a. 那个铁器的嘛。 He, 那个是，he, no aniniay to koranan, no payrang koranan. Ya. He, ya, ano ne. Ya loma' sato, ya pana' hananay haw. Ora sapi ya to tamdaw kora pana' sapilifafoy ya. Itiya ho, milalifoy mo ay ko, iya kira, pilis. Ira to ko pana' itiya ho. Itiya ho. Itiya ko 'eloc. A, 'eloc wa, so. 标枪。 标枪。 哎，哎。He. Itiya ko 'eloc itiya ho. Awaay, awaay ko 'eloc. Ko 'aol a, ca mi, iya nikera ca mi saci cam. Itiya ho koranan. Hatira, itira. 一二三四 hay. Kafana'an koranan. 那，陈大哥, miso kafana'an. Kafana'an, masowal, kapaliyaw ni. Ano ira to roma, sanay ako. Ra tilo anay si. Ira to no mato'asay ho siya ho, na, waco 是另外一回事, waco ko no mato'asay a so'elinay a, ira mi, mafana', mafana' to ko safasafa, ira mi kingkiwan mitilo, miwa'ilay to no takolaw, mowa'ay a masamaamaanay a 陷阱 to no aya, no keliw, a sapiala to mamaan a takongan no lotok. 啊，其他的都是 makalay na makakaay a iso kapel. 那个几年了。 Mako haw, tadakin a kiya sowal ako haw. Ay, tagay, tagay, ay. Itiya makolit ko saan taw kiya, aro ko kolong makolit. Kira kocay, ya, kira mimi ya, papah ira, 当做一个很像蝴蝶啊。 Ano ya taha, 很像碘酒一样，七八十分。那个药非常好，makolit，mapolok，ano makolit kolong，七八十。 现在我找，找没有，在植物园里面有。 植物园有。 还有，因为我家有种过。叶子很像，啊，这类的蝴蝶。哇，我的叶子了，明明这个当我很小。那个药，很七八七八那好，看，很像碘酒。 那个药，那非常有效。马兰的人时常到我家要，我爸爸都不给他们家知道啊。好，我明天我去山上去找他呢，即使在家里有种。 啊，哎，我讲啊， 那个校长就是很会骗人的，书读得多 啊，书读得多嘛，哈。我说啊，得来过来啊，刚才无花果树就放在一个，再来一个是我们时常在马路上都看到的，它也是，啊，那么那个七八七八也是酸酸的，也是一样像碘酒一样，放了一个果子来。 是草哦。那好，它的叶子哈，有那个毛啊。 毛还没有了。 啊，可以啊。还有 ma'araw kira, 我看着大陆公，大陆公，ma'araw, 那也是，这边要打，ano maloka' anta, ano mapirek kamay, malifawac. 可以消肿。那个药，还有一个是 daya，你看，可能不 daya。啊，对，啊，对，对，也是一样。我们手断掉的时候，真的都是 daya 的，要紫色的。 啊，对， 紫色的有用。 啊，我们的 daya 跟你们的不大一样。 没有，daya 有两种。红色的比较有效。 对，对，它很长，那个叶子。 再来，啊，这个，那个 啊，就是我们那个叶子很长，daya 很大哦，那个叶子很大。 有花露，你的花露水。 没有，没有，这个白的。 哦，那个是，啊，那么把这个，很快，一个礼拜、两个礼拜就会好。 一个就好了吗？ 你看，当然你要贴啊，适当贴啊。 对啊，还要这样，怎么会？ 啊，但是不然呢，是啊。 Ya 爸爸还在那就好。 哎呀，爸爸都跟贴了。 啊，厉害，厉害。那还能不贴？那 salang nila 哈。就有那个红色的啊，awakay。Awakay 啦，好，很长档哎，叶子不是变那么 小。最好，最好是用洗澡。 啊，我，不然呢？来呀。 尤其是女孩子，就是这样子。 我觉得我有药物的，我只能够讲到这样。 'Aloman ko mahalototay 啊，就是因为生产， 对啊。 嘛，血流太多了， 很多内伤的啦。 马上给他洗澡。 洗澡，洗澡就好了。 啊？ 用蒸啊。 不是红色的茎，而且叶子很大。Samanen hari sa'ayaw ko lotok, ci manga'ayay, mancakat. Ano ya, na, ano, ano na, sapanglifangliay ko, ano, kira. Ay, ano, rotaro, panglifangliay. 味道了。就是这边要找的话，也很难了，找不到。 找不到了，白带了。 哎，找不到。 白带了。白带了。 你说什么这个？哪样？有啦， 哎呀，现在很普遍，但是不容易。没 那么简单可以找到。有，以上的更多咖喱，有，阿鲁才有出现。 我那边有 种的。原来 paloma 你今天， 有吗？ 有，那是他老婆种的。 紫色的， 红色的，就是它。紫色 的。紫色的，这边 种的。紫红色。 紫红色。 啊，张老师，我，ira i titaanan i 电光很多。 啊，有哈。 Ayaw, ayaw, i lotok ko hatiniay. 很多。 有，有啊。有水的地方比较湿的。 啊，他生我妹妹的时候，奇怪， 包棉被啊。 然后 下面的那个，对， 这样，这个很好。 用蒸的， 用蒸的，用蒸汽，拿来当做蒸汽，对， 对。就弄这个。 洗澡用的，哎。有的人用洗澡用。 然后他用蒸的这样啊，就是最好是洗澡。尤其是女孩子，最好是洗澡，女孩子用。洗澡用。 哎，我看到的 是男孩子的，那怎么都是女孩子？ 啊，男孩子是可以啊，但是那 个女生，马比人怎么的呀？ 女人 是还是怎么样？ 不可以。 那个哦，地方很多人忙，地方教育，呀，你包起来，都那包好都是，加热，你阿福你呀， 包，你干嘛？加热。 哦。Sa makedira kira mitifokan nira a saya kiyami. Maherek kiya haw. Ay, fongko. Mafocay kira para fongko. Mintiya sawsang to miyaw. Yung to. 这个来啊，就这样，骨头断掉，肿起来的。 哦。 好。 我是来啊，效果了啊，尤其是 ciwciw. Hadak ana ya, na sana, ala, toktok, patangol, pacipat, a masang, aw. Suko takora. Saya, o ciwciw, ayam, ciwciw. Kuko'. Hay da. Kuko'. Suko takora. 对，takora' 是 takora'，另外一个是。 Takora' 要是 takora' 把小孩子生出来，或者是在 sararima, tatirengan kamangay kiya, ya, 是 takora'，不要是 okopay。 不是啊，我的 mano mapetek ko kamay, nga'ayay ko takora'. Takora' 就是使身体这个骨头健壮，小孩子有力量，takora' 也是药物。Ano mapetek ko 'okak. 还也是一样啊，takora' 就吃 takora'，对。对。哎，kako ko semua 来 turaan. 那是骨折了，反正骨折哦，生吃，有 takora'。 吃了。 久一点点，放下去。要不然你太有味道了。放掉，还是三只就够了，很快。 对。 Roma, 当然。Adihay kiya takora' kami itira i, 袋子里面哈，sasawen haw, cefang han i, 不要倒下去哦，不要收，不要收，主要是它的尿，半收。 要尿而已。尿，主要 emin han i, 打破 han haw, 打破，马上就可以喝了。它那个 ya ko haw niya, 一些 niya, takora' ay haw. 真的很有用。 这小孩子很好，很健康，提到骨 折，我就想起来，对啊。骨头很好。那个谁啊？Takora'。啊，李春德的太太。 青蛙尿尿。对。青 蛙，我部分没有用啊，是。Takora' 那个找不到。 哦，takora' ay ko 很有用的。不要 o ciyok 哟。 有买了，我不爱，你要，没有用。 Takora' aca no facalay a, facalay aca takora' 嘛，现在 takora' 很少了。 啊，这哪里去找？ 上农药。农药。哎，啊，好。Sowal ho nitiya pakayraay ho i, ya, 陷阱 hananay haw. Ano mihiya to tata'angay 大动物，不管山猪、山羌什么大的吼，哦，tiro。 Tiro han kora. Tiro, 对，我。 Saka, ano i kilang kiyami haw, talakal han koraan. Ano itira i la'eno haw i, terep, teker. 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 Teker han. Ano i li'er kiyami haw, wa'er han. 只知道这四种。对。 那个铁器的是属于大的嘛。 对。 哦。名称都不一样。 像那个各部落的说法都不同啊。对，可是我们都知道那个是什么东西。对。Ya, 铁的 kiyami o talakal han niyam. 一样。哦，对。O inanomay ho ni tekeray ni 钓鱼的呢，我们都叫做 ni, mana? Pacomod. Pacomod. Pacomod han kora. Pacomod. Ala, mana kiya isaw niya kiya? 陷阱 teker。 Teker，那个是用在， 陷阱它在地上的。 在地上的啊。那 teker。用线啊，这 样拉起来，啊，那就 teker。Teker. Kora kira. 啊，teker。哎呀，山猪 aray to, teker. Anini ay to, talakal hananay niya, 对啊。 Ca. 哎，都有差。都有差了，各个地方的方言了。 对对对对，所以我们不能，也不是说不能啦。 但是也有一些是要学啊，有它的含义啊。 对啊对啊。 它有它的含义。 而且说我也像你，哎，咱们 Pakelang 啊，你也像那以前我们的 Pakelang 还不是一样用 Pakelang 去打 Pakelang 叫 Pakelang 啊。Nifoting itiya ho kiya. Awa ko sapiala to foting, tano Pakelohen diya Pakeloh kani. Hay, kolong sana ma sa Pakeloh, nanay kora. 结果到后来现在的人，哇，丰年祭啊什么，Pakeloh kita 小 Keloh、大 Keloh sato. 其实他的意思说一定要 malitengay ka, ala ni Pakeloh, awa ko sapiala to ya kira, to ra foting. Ya, tangcara kira, takakay foting, ya, ala ni Pakeloh, ala ni Pakeloh niya, kolong ani niya, wa, mapatay ko foting. 所以那个叫 Pakelang 啊，nanay no, ira ko 名称 no ranan, 结果现在的人都到菜市场了。庆丰收啦，什么什么啊，等等啦，啊，你给他说法。 对啊。所以其实真正讲，Pakelang 啊，你要来都不定，你那个哪里不可能？ 对，自然的取法嘛。 哎，最早啦， 对，最早是自然界，我们现在变成菜市场。 这，哎，进攻越难做。 好，ira masowal ko pakayni i hiya haw, 生活工具的革命，ya sasanga'an to riko', kami, coma saan i matini kami. 我现在要听一下，sasanga'an to riko' 是 coma 还是 keliw？ 哎，这样子讲，我们要 saydaro 好，saydaro 果然，coma，就 coma，coma 那是 saydaro。 Ko no mita no Pangcah, coma，对啊。 Sasanga'an to riko' o mahat, itiya ho. Mahat. Ya, ya, kilang keliw kora. Keliw, hay. 啊，这个都是属 imowa。Imowa 跟 keliw 不一样。 O, coma kora imowa nira. 所以那一天 tira ko misomowal haw, 我一直保留着啦。因为 malicay ko malitengay, sasanga'an tira ko kami, 就是 imowa, caay ko keliw, keliw, mikara, hay, o keliw. O, keliw sa ko sosowal. Hay. Ta o coma hananay haw, efcang cingra, ko icaw hanamo. Ko icaway kora, 所以不太适合做衣服衫。Keliw kora, manira ya. 所以说，因为 ira keliw haw, mo^cel cira awaay ko papah i fatal yo. 对呀，这个 sira tenga' to mipocat kiya ira i. 断掉的。Pocat ira. Hay, i telo to ko papah. Caay kakaen, no imowa a papah 是可以吃。 对。 所以台中名产就是 imowa。啊，我们 Pangcah, o keliw, adihay i lotok palomaan mato'asay tiya, o sikeliw han mato'asay, palawian to, tomili'. 哎，对不对？对对对对， 拜。对呀。 Yan o kalanan, milengkalan i nanom. Milengkalan i nanom, iya, maponi'. Maponi' kira. Ya keliw, o mahecad, sola. Mahas. Mahas o riko' ko tomonan mato'asay, iya o riko' no mato'asay mi'aso. Hay, o mitonoyan to kora. Hay, o keliw koran. Hay, 那就对了吼。所以，tomili' korira, ya keliw hananay no malitengay, sa. 这个很不容易拉断的。 对，所以 ya imowa hananay haw, 就是 sanga'an to malo, o keliw to maamaan, sakatayal kora. 对。 Sanga'an kora, sanga'an korira. Hay, 这个已经 mapinang to haw. Ta o roma sato haw. Reni to nina pifoting to ita. Cila saan somowal to sadim kami. Ira ho ko roma sapisadim. Sawarak. Hay, sawarak. 有，很多，有。 山上的呀，koksalay a papah. Ngafol han kora. Ngafol, hay, 对，对，ngafol. O, adihay i rakelal ko matiraay ngafol. 对。 是哦。 Ngafol han kora, sadim so i lotok palomaan ko sadim. 还有一种是，tira o mahaen no mako tini, kora, kaliyawlaw ko hanan nira. Tira i, ya kami, i 田埂, hay. 黄色的那个，一定要打开了，那个，好了，那么那个啦，都看到都。 我那个一个不定的时候，哎， 那个， 在不定， 不像， 不是不是。 我们那个老 keliw 在那个。 Keliw, 说那个 keliw, 说个 keliw 不定。哎，不是，不是，不是。我一般的呀，炒 koninan。 啊，一般的。 Nanay ko keliw. Nanay ko keliw kora. Soko keliw koninan. Hay, o sapi. O hana koninan. 不是。 Ay, ko hana. 不是。慢慢来，都讲，我忘记了。 我在 lorang. Soko lorang, lorang. Kalakeliwan no, yan no nisanga' ko, o ya. Ya, podacira. Hay. Ay. Laki lang to ra, i, kay lorang, o naka, O, lorang ako ni? Lorang, lorang ako ni. Lorang 是树荫，树，构树。 那 lorang 是给牛吃，给猪吃嘛。 所以，有没有，tiya ho ya malitengay kini haw, mapatongof, 那个是没有袖子的衣服 kohecalay tini. 啊，那个。 Malitengay 就是白色的。Sanga' no tiya ho, 就比较软啦，ya, 线头啦。所以 malaliang ayo kami tiya, malitengay. Caay ko mowa, 有看到是 mowa. Caay ko keliw, to kiso. Caay ko keliw 跟 mowa 完全不一样。 Mowa 不一样，mowa 可以，叶子可以吃啊。 嗯，对。好了。Ya honi kami ya sapiwarak to foting. Ya ira ko roma. Mafolahan ko cecay honi kira. 对。 O sadim, o sadim ira. Sadim 归 sadim. 对啊。 两种。 Ira ko roma. Ya misowalan ako honi, irihiay kami haw. Ya. Hay. Hay, naka, manga ci'adeng kami. Mipetakasaw ira ko 'adeng ira sa, ano malitengay. Mifotfot haw to tayra i, ya, i, tayra i 'alo. Toto, toto, 'adeng ira han. Nanom. So'elin, ala foting. Ala foting, foting. Bang, bang, tira, tira, ko nano ko. Ano no Taywan kiyami, ano mifoting kiyami, o tanamay to sanay kiyami. 先点一下，pang han nira tangasa i, ya, i nanom haw, pang san, malasal, asang to ko foting. Tanamay to ano Ripon, o ito no mita. Tanamay to. Tanamay. 炸药 那个火药嘛。 火药，对， 哎，跟 火药一样。Tanamay to 做火药啊。Sapihapa ni, sapihapa ni sanga' to lalan. Ay, tanamay to 火药啊。 Takol han i taraw a taw, malikat kira, 雷管嘛，对不对 ？Mafafat, i tala kapah ni satiway wi ala tara foting. Itiya ho ko ya, ira patakayay to. 没有限制而已。 是哦，为什么？ misalalanay sa'ayawan i 对，还在使用雷管的大陆。 大石头的大概啊，不过 kami 哈，咚咚喊的，咚妈妈妈正。 把我们的这个还有一个线点火。 有效啊。 我们是不是嘛，对了？ 火药啊。 火药，一个雷管。 算是。 雷管。 用什么做？ 还如果再加强，就用黄色炸药。啊，要更爆这个量，雷管就好了。 Turun. Ay. Ini, ini kata'angay, 跟那个雷管这么大而已，这样子。 那就是外来的嘛。 雷管这样子我都知道。 因为我的 kami tiya kayakay i, 灯笼脚 i, 大港口，也是我们 tok tok mipong, tutupan, wa, tumikay, nilimak kami. 我们那个，我们那个 sapisanga' talaco. A, mano, caay kafana' ko Pangcah, o mitakayan kira ira ni. Iya, miataan ko raan. 大陆还是用雷管。 那个不是， 好，caay ko no Pangcah kora tongsi. 啊，那个是现代的。 现在最简单的，如果让他以 Sisangkali. Sisangkali, ay. Sisangkali, ay, kurang. Sisangkali 是什么？三甲。 好， 氰酸钾离。 啊？ 氰酸钾离。 氰酸钾离啊。 Ano, ira ko tadamaan ko kaan no laloma'an kami. Sadasadak to, to patelian to foting, ato maan, maan kora, patelian niya mato'asay tiya ho, damo 'awol, to han, tira pateli. Kopit, ira, kopit. Kopit, kopit, o patelian to, kopit, ya. Ay kira. Mako fana' so tipid, cecay aca. Tipid. Hay. Tipid ya. Kilang. Kilang. Matini kira, matini kira kilang kami haw. Tini kami haw. O tini, lefong, patelian tiya cinah kiya, pitenasan. Te tini, matini kiya, ya hara kira, ano, afar, pirina'an. O kamay, sa ko piya. A, nirina', rina'an. Ano mas to hakhak ko tatihi. Kamay, hay. Ano, hay, ira ko roma no mato'asay sanga'an nira. Ano, masira, tipid to paro. Iya, o, paro. Iya. O, paro sa kopi. Kopi sa ko ya patelian to, hay. Caay ka sanay sa ko hemay i laloma'. Mahawhaw kira. Todongay, minsan no 'Amis tiya haw no Pangcah, ora tipid, kilang, tipid, a, mitoto'an. O maan a kilangan? 随便 o kilang, 是， 只要会不裂掉就好了。 Caay to kapela' 就好了。 Hay, samato kako, 随便 a kilang sa nahoni. Ta o talalikan sato, o maan a kilangan, o sapisanga'. O talalikan sa na han polong mipela' to kan o rawa ya. Raway. Araway. Araway sa haraway. Araway. Araway. Haraway, 有，有。 Haraway, 这是很多了，haraway。 李明德老师的家乡吧，haraway。 是吗？ 有。 Haraway 很多吗？ 有，很多。 Kami no mako ko talalikan niyam mitengil. 因为一个家就20到30个人，可能 tiya ho，大家庭，对，然后 mikot ko sa kiya malitengil kiya ina ako anca ya ama ako kiya, coles sa niko tangay i laloma' miyan. Laloma'. Ay, folos han, itiya kira. Sa to toro kora. Saan, 那个姿势如果照下来，到现在找不到了，你不要。 Araway kora. 对。 Araway kora. Tasakilanay hananay haw i, 不是那普通树就可以用的。 Ano tatakilang han, ay, o to, hiya o tofa, ano mato'asay, 不知道。 Mafana' ko tofa. Ano, tofa. Hay. Ko roma. Ko sasanga'an matira. Hay, ka'areteng ko no tofa. Masamaan ko iro nira? Masamaan ko iro? Na o talalikan haw, hati kami. Iro nira. Hay, ako no araway a, 不一样 kira ya, 但是很重。 哦，一个没有颜色吗？ Mami to mapa'aca kiya namo talalikan. 那个他讲红色的 是吗？ Talalikan. 红色是哪？啊，是白色。 Saka pela' o katang. O ya ma'od haw katang. A, ma'od. 哎，很香。 Ya, kami ya. Ya katang 很香，pangsis. O kara ma'odan ko ya katang. Pangsis. Ano katang ko ma'od haw, karetengay, ano to. Pangsis. Kiriw hananay. Kiriw. Ira ko karetengay, karetengay, wa, ma'ira. 中间啊，有红的、白的，kora, kora iro, kora kira. Kira 还是有榉木吗？ 还有榉木，还 有榉木了。 好， 我们学，木字头，应该是一个举手的举。对，对。 那这里是介绍一下，就是那种木头，在一个 pela'，在一个几度的 aca saka pela' to，但是木头很重。 不容易嘛， 不容易。 你到山上去找。 Kalatifekan, ya ano tatolo sa sepat, ya tifekay to, to panay, 也不会怎么样啊。 也不会怎么样。 对，对，对，我小时候有看到。 那个都是 kiriw。 用不到这种什么树。Tatalikan, o tifekan 都是一样嘛，kalatifekan to, 对啊。 Ano tatalikan to hananay, 也都一样，是两种哦，都是一个东西。 Awa ko simaysiw tifek hananay ko. 是这样，就是 panay, kora saan to, caay ka pela'-pela'. Mitifek to safak, oya no kilang ko, oya 到了。 Ay, asolo. Asolo, asolo. Dang misatolo. O tolo ni, o fakeloh. Tolo. A, fakeloh ko niyam. Hatira. Hay, lisay to kako, ora fakeloh icowa miala. Araw, itira daw mikilim to kakayaay ta, araw. Masamaanay a fakeloh sanay ako. 哦，它很像是 黑色带有白色。都有了。 都像。 你没有看过了，它是长的哦。 对。 呀，很难让你。 用两种的，他用那个树藤来接， 接的也有。 啊，用那个藤条来接。 有的一支哦。 对啊。 哦，一支，有的接起来的。 啊，接起来，对。 因为它这比那个线团是用接的， 是用接的， 对，整 支的。如果是有那个藤条的话是用接的。 对。 Na han mitifek to tolo, mitifek to sa han ni saan ta mikowar misariyah, 那有黑色，有白色嘛。 容易断嘛。 哎呀，ci'in saca itiya na han, ira limok ak matato 有弹性在那嘛， 对， 就不容易断。 因为榉木哦，榉木 hananay, ira ko konas ira kira, konas 很硬，很硬。所以不会怎么用石头弄也是不会坏掉。 Ora asolo sasangan a kakaya ano ato kata takira i hati ano mato'asay mitoktok mitoktok mi 啊，这个是做那个 toron 的，啊，那用接的，你本来有两个石头接的。这个要两个石头接，有那个。Ano ya nira aw, ya ko, ano makera nira ko na fakeloh kiya. 啊，这个是有一点，就像那个呀，fakeloh sapi ya no 排湾族 kiya 烤肉的那个。 不是，那个很软，那个 forfor 不好。 那个是母的，还有公的石头。 哦，那 forfor, 这不是 啊，这吃过了。 这个不是说普通 fakeloh, 这不是对 另外一种石头。 不是 对。 要那个白白那个， Pisama forfor 那个 ya kangkang tiyaw, ya mapela'ay nira a ya kangkang tiyaw 生铁，然后他们用那个黄藤 ya 'oway 啊。 啊，他就夹起来，滴滴，他那个娘娘， 对对对对对。 就这样子打，一直打圆。然后另外人就一直转，一直打。 O maan ko ngangan nora fakeloh? 就不知道，就是也不是那个石板石，石板石很软的。 有，还有白纹。就没有白纹。 没有。看不到，有一点像这样，它也是长长哦，白纹白。 有白纹哦， 有白纹哦。 那有白纹。 啊，三，有一点像这样，这个颜色白的，一 白纹啊， 啊三，这个，有很多 很多。Kiliman 那个才好，有白纹的。 Tarawa taw. Micaay, micaay to malitengay haw. O maan ko ngangan nora asolo, nako. Ako no ti matawi. Icowa ko miala to, awaay tini kitanan sa. Na, itiya ko malitengay kami haw, misakoli kira tala miso. Malepon ko pisakoli, minokay, toya 'alo mipodpod sa. 专门是这一个 'alo, 因为可能这个火山爆发就是那种资料啦。 Itira, awaay to ko matiraay, mana masa'icel ko ay. 所以他说呢，mana naman, matira tiktikan, pikpik han kiya. 冰冰啊，那那。 不要那个，所以一个洞一个洞，没有那么粗粗的，对啊，但你找不到这种的。 没有没有，都是一个大石头。 扁的是吧？扁的，长长的。只有够长就好了，这样。 对，开始。第一个，那都安的了。 Ano nira, hay, kora lawas nira. Matiraay ko pisasanga' saan to mato'asay. Kosa o maan ko ngangan nira ko matay ko nangra ni. Ta, iko sa, 'alo, ano ko, taosan, na, kaka nangra kira, kora mialaay. Tiya ko cangra kira. Caka so, hatiraay ko mitaw mi sa, misay. Cayay pasifana'an, awaay ko tilid, awaay pasifana'an. 对啊，这就没留下来。 Ta'alif, ta'alif, ta'alif sato koninian. Haw, ira ko namo a kafana'an to namatiraay. O, ito akira, ya sakira. 对，这个还有一个。Caay to nito'to'an kora, ya, hananay niya. Siya sa men haw i, fala tira, ukira, ukira. Ukira to koranan, 没错。Koranan no ira nga. 好，你再过好。Ilisin kita, ci riko' kita, ci kodoy kira hay. Yano pasatimol ma, ira ko ya tapah, 半边裤 hananay. Hay. Maan ko imi nora 半边裤? Tapah. Hay, na icowaay a mido'edo cangra, ta maharateng nangra ko malo ca'edong nangra. 可以想象吗？ Maraw na 半边裤 ano, ya, paca. Kalitosaay. Awaay ko kaya. Awaay kaya, mana kira, anda ya kalitosa sanay. Awaay karikor. 半边裤. 我也不知道呀。前面裤啊。 Na pakamaanay a maharateng nira, ta nira kora, ya, 条纹. Hay. 条纹. Ano ya, kaya no mato'asay fa'inayan ko semora ko fa'inayan. Ay, to, semora ya, ta? Ite, 没有. Ya, ya sasifin ita kiyani, hay, pacacadong hananay mitepi ka. 前后面。Ya, ya. Santaro. Ano sa? Ya, ta ko asa to, ko to, to panga. Na, o, ya. Ay, to sa. Ya, asa to no ranya. No, a? To, asa to kora. Ay, asa to no ranya. Dating ceko a. Ay, santaro, ano, masaan matafok ya malitengay caay ka saan i, misi'oway saan ya mamaanay no. Ano, fotol a? Ira, fotol. Lawlan niya, kaikoray tano han nira mihan, kato i fotol nira mitengteng. Kayak kora. Kayak. Kayak kora. Kayak kora. Ay, kayak, kayak, kayak. Tano pancay, pacacoy han. Ay, ito, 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 ito. Pacacoy, iya, ha? To kayak. Matiraay, pacacoy, ha? O ya, 有两种, pacacoy to kayak. Ito ni Farangaw haw. Lo fafa'ed tarip han niyam. Tarip han namo? Ha, tarip han ko lo fafa'ed. Tadi i 超过这个膝盖。Tarip hanay, kayap hanay haw, 在膝盖上面。Kayap hanay. Konini haw, o sitodongay to kayap i, ya cakat hanay a malakapah, 成年, sitodongay. Hay, hay. 那个是 pakarongay 也不一样。好，ya cakat hanay to 成年 i, kayapay to. Orana. Na, maliteng to i mato'asay hatira i, tati so ko fotol kira. Hay. Andi, sicadong to panpingko. Hay. A, kono Falangaw, na, sicadong to panpingko, 他已经很年纪大了。 当然，不能的话，也一样。所以说，那个 Falangaw 又装 kayap 又装 panpingko，就这个原因了。还有呢，那个 kapah 只有是 kayap，是这样子。 Hay, ora sa panpingko 是怎么来的？Lo pa'ilo niya to hatiraay, 一条一条一条的。 哎，我们一直在研究啊，也是一样，那 panpingko 加起来已经遮盖了那个 kayap 的好看了，美丽。我一个 malo kayap，所以说，这等于是说，这意思是说，我们已经退出了老年轻人的那个阶级了。 Ora matolitolisay, 这个是现代了啦，现代。 现代。Manay kiya pana'anak to na kayap hananay haw. Na itira i Natawlan, niyaro' kiya no 'Amis a niyaro' kora Natawlan hananay. 因为他们旁边就是那个，他有那个布农族啊，是什么？ 有 roma 啊，也给他，那好，常常为了 土地，那个大湖族啊， 就是 Tangaforan。 结果他们都是为了女生啊，为了土地啊，在那边打架。结果到了日据的时候啊，那个日本人哦，有一个什么，跟他们，你们不能再打仗了，要和谈。 两边，两个头目出来。Tira Natawlan a 头目 i, ay, alang ko namo, 互相换纪念品啊。 交换。 Ora no ya kiya Taloko kiya ni, 因为 caresingay ko lotok kira. 哦，所以他们本来就有那个半边裤了啦。Tapi aya na lotok ya kira caresing. Caresing，对。 所以那个是属于高山原住民的。Mita o 'Amis i, o ya kayap, kayap sanay i 'alo'aloan i, liyalan kita kira, talalo to kay sa. 所以以前我们这个东西没有，结果从那个时候 Natawlan da ya tomok no Natawlan to a, no Taloko a ya kiya, 结果谈好以后，他们互相赠送纪念品，然后，目前台北县有一条呀，马那披风奴呀，只有一个人姓万的啦，他一直穿，就啦，要奴啦，阿公你啦啊，呀披风，马那都奴到了不给， 到底给，那好给没？我先讲这个半边裤，交换之后，后来发现说，Natawlan 那边开始跳舞的时候呀，他把那个祖先的纪念品，小孩子了，在丰年祭之后啊，sapanengneng to tao， sapasyangsyang to kakeroan，saan，结果就在那边开始流行了。Ora 半边裤，以前我们啊，ora no 阿美族没有这个半边裤，就是从， 这我也讲到以前，我很小时候还没看过啊，你那也马上，对，然后一会儿哦。 就是从那个 Natawlan 那个，跟那个隔壁的泰雅族还是什么族，布农族哦，因为常常打仗，然后经过日本人的，什么，调解。 对，嘿，解决和谈，互相换纪念品，然后就才有半边裤的啦。要不然的话，ora 半边裤 no tapad 嘛。Tapad。只有高山的，caresingay ko lotok。 哎，可能当然。可能有这个道理。才会有。结果，跟你讲。只有我们的话呢，ano kayap sanay kira, masatala, tala sa fotol, manengneng。 以前是这样啊，对。这个是我在田调的时候才知道的。好，报告完毕，我讲短一点。 我讲短一点。 姓汪，汪匡亮。哎，就是这样。 Ta o mako a tengil niyam haw, kira to i sasifaan to no hiya, nika o ya 瑞穗的啦，Kalala. O maan kora pamingko sana, na tiya ho i 'adop mato'asay kira, ta marari'ari'ang kira ko niyaro' ato niyaro', matira misacikacikay ko kapah saan, mahaen no cikacika saan, o hiya no hiya, o las no kilang sa, pa'orot han tini. Pa'orot han tini. Hay. 那个茅草那个歌。Hay, pa'orot han tini. O pi'alo to, ya ko copikay tiya ho, ora cekaceka, sa ko hiya kira, tao ka saomah ko lotok. Matiraay sa, ora tiraay a tamdaw to, nika ira ko hiya. Kalala 的意思。好像跟家具有关系，跟颜色，你看。哎，那我那天啊，loma'an sa, 什么颜色，sa mahapinang ko loma'an sa, 那主要是家伙爸爸，我给他，比如说，都晒，这里都这样的，都把它做一下给他。 有啊。哎，那我再把它按照都给 loma'. Ay, ira koya pacacoy awaay. Ay, oya ka hiya to no kilang ko hadin, papah no pawli, o looh. Sanay ko sowal niya, oy mama ni Poton, cora la. Ko isa na ka Poton. Oya tamdaw manga, ay, sowal sa ira. Ya awa manira ira ho, papah to, isa ako kira, ay ko no itiniay ko sakaci, ya tapad hananay, o talakes ko sa'osi. 过来吊好。哎，那又要比较实用一点，就这些法律怎么给他？哦，马上那么过来呀，瑞穗这边，光复这边跟那边的，我大半那个在个外面呢，在里面呢，我不带给他，要给他呢。 哦，就是等于是我呀，o talakes sa'osi nira, 过来。O 'orip no mita o Pangcah, caay ka teli sa itini i hekal to, i mamaan ko malitengay. Kera ko tatiihay, a mico'ang to masamaamaanay, 就是要有装备。Kira ko sowal nira, kira ay, sowal nira. Aken no masamaan to ko niroma i niyaro'. Tiniay i tamiyanan no, awaay ko sowal hatiraay, ato ko midodoay to mico'ay a niyaro' sa. Hay, to mico'ay. 他们是 kato niyaro' a, mahaenay ko niyaro', niyaro' sa, makakinainaray to. Hay, mahaenay. Mitodongay to. Hay, mitodongay to. Dong kafahkaan a kiya, ya pahilasan. Pahilasan o roma ko nara, ya fondoy. 也是一条一条的，很长的命。哎，很长啊，差不多等于三里八一束。 那很奇怪，有人拿它习惯。你这个是新华的，来一下，有光复，马大一点瑞穗的。我不能那么。 Komaen kasaw, komaen. Ya tapad pahilasan, hay. Ya pahilasan nira. 没有那么长 吧。那个最后来的。 有的人也是一粒心过来才看得到，也没有跟我们跟人家都打扮。 你最不了，个，一条一条一条，打了一条，青白红都有，一条一片一片一片的。 有一点像裙子一样。对，对， 对，对，对。 这是 no, ya kora sasifan, no 凤林啊，Tafalong, 才有那种的。有啦，那种的呀，他不是那个，刮下来看看看，看他会给你。 对，对，对。哎，那是一个人的啊，比上啊，ira to tangasa itini i pater, tangasa itini i sapci ko kakaya a tapad. 哦。 可以那个Tafalong、凤林、桃园，当然是安通都有啦。 那这样的话，那不是传统的吧？ 我觉得，对啊，不是传统的，不是传统。好，你再修正。Ano, ano cero, ano tokar, 也是这样子。 我们还在讲那个哦，我们要讲这个啦。 啊，讲那个，raya。 Raya, tokar. 讲食物啦。 Raya 刚才不是， 可是讲的话就分得到红，有这紫红色的那个那个呀，awa kay na, 紫红色。 Ma'araw to kiya sa. Ano, iya, iya. Ay, Atang 老师, ano sapialaan to kangay ira i niyaro' no ingke o hanaliyaw, 那边有。 那边有，对啊，找到在哪儿？ O. 那边还有。 往那个三峡那个，对，找到路边，我有拿过， 看到这个， 那刚好那个地方那边那看到，hanaliyaw. 你这个家乡还有啊？ 我讲一下哦，onian 产区张老师还有啊，关节不好的哈，关节 对，关节不好了。 哦，我来呀，水槟榔、竹节草，还有 jamboyhong 和台湾。啊，我有种哦，jamboyhong，那个竹节草，马路上菜园都有了，i 'alo'aloan 也有，一节一节一节，用那个来煮， 一起煮哦，然后关节不好的，打破寒，你那弄啊，太烫了，寒那么嗲嗲啊，这个什么的啊，我们都讲， 看啊，用蒸的啦，你 啊，蒸，用蒸， 哎，什么然后跟你说说， 蒸汽，用蒸汽来。 看来。其实现在很多草药啊， 你好好啊，你没。 啊，你熬熬就是熬熬是慢慢的、慢慢的那个发热。